Xinechili itech mopillotl, temachtiani. Se tepitsi. Oye nopillotl ika miak tekitl. Tlen otikchiwaya? Notahtsin senka onechwikaya ipan ixtlawatl. Onikpalewiaya tlen saso tlamantli. Ihkuak ok onikatka pili, amitla onikchiwaya, san oniaya ipan ixtlawatl, yehwatl otekitiaya wan nehwatl onimawiltiaya, ompa oniahtinemia. Satepa ya onipew nitekiti. Ihkuak. Bueno, oweyak tekitl. Oweyak tekitl ipan. Oniweyak ipan tekitl. Yo crecí en el trabajo. Temachtiani, ihkuak otikatka pili, tlen otitlamachiliaya itech Puebla, itech nuestra cultura, itech... Amo nikixmatia. Amo. O sea, amo nikixmatia, san onikixmatia noaltepe, wan nehwa onikihtowaya amo katki okseki altepemeh. Amo oyaya altepemeh. Satepa nehwa oihki onikneltokaya ayik nimikis. Nehwa amo onikneltokaya nimikis. Senka onikmachiliaya senka nias nitelpochtli. Mas kani amo ihkon, wan este, onechpaktiaya miak nemilistli. Senka onechpaktiaya nemilistli, tleka onikitaya notahtsin otekitiaya ipan ixtlawatl, okipiaya ixtlawatl miak chipawak, miak omotaya miak kuakualtsin, notahtsin oyaya miak tekitini. Wan ihkon oniknekia nikitas miak, nochi altepe, nochi noteki wan nochi tekitl kuakualtsin, maya momoita kuakualtsin. Tlen saso tlatoktli, itech moneki miak tekitl. Onechpaktiaya. Senka onechpaktiaya. Temachtiani, amo nikmati tla welis otimotlahtlaniaya itech de kanin witsa motlahtol, por ejemplo. Amo, temachtiani? Amo, amitla, amo nikahsikamatia. Tleka nitlahtowa masewaltlahtol. Amo, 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 amo. Kanin otipew timotlahtlani itech inon, temachtiani? Onimotlahtlani ihkuak ya onikpiaya keme 15 xiwitl. Ya, tleka onikis itech noaltepe. Salí de mi pueblo, ipan okse altepetl. Ihkuak inon onipew onimotlahtlani. Onipew onimotlahtlani, tleka onikitaya altepetl Calpan. Kuali kipia kuali kaltin, kuali kaltin, weyi kaltin, kipia kuali motlakentia, kuali tlakemitl, wan tehwan tikpia tokal ika tlatsakuali, varillas, ika tlatsakuali, ika kuahpali, ika, amo okatka, amo tikpiaya teja, otikpiaya se motokayotia tlaximanili. Tlaximanili, tlen kihtosneki tlaximanili? Es como teja. Kuali. Ipampa teja. Wan nikita teja, wan nikita nokal amo kuakualtsin keme kalpaneka. Yehwan kipia kuakualtsitsin, nochi kuakualtsin, nochi. Amo nimotlahtlania tleka ihkon tichanti, tleka yehwan kipia kuali tlamantli wan tehwan amo tikpia non tlamantli. Tleka amo nikahsikamatia. Kox otikmomachiliaya tetlaokolistli? Kema, onikmachiliaya tetlaokolistli. Pinawalistli, temachtiani? Amo, amo pinawalistli, amo, amo. San tetlaokolistli. Tetlaokolistli, tleka, tleka ihkon tichanti, tleka. Wan tleka amo titlahtowa, amo nitlahtowa español. Wan yehwan tlahtowa español. Wan yehwan tlahtowa español, akin tlahtowa español, senka otitlamachiliaya, wan owihki otechiliaya, okachi tlamatini. Tehwan amo titlamatini ipampa totlahtol náhuatl. Ika non okachi nimotlaokolti. Okachi tleka amo itla nopati. Kema. Tleka amo nitlahtowa español. Temachtiani, ihkon ihkuak otikatka pili, ipan moaltepetl nochtin tlakameh otlahtowaya masewaltlahtoli? Nochtin, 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 nochtin. Wan tlen opanok, temachtiani? Popoli. No, ¿cómo popoli? Popoli impampa tiopixkeh, impampa tiopixkeh, tlatokayotl wan tiopixkeh. Impampa tleka otechiliaya: Amo xitlahtokan non, porque amo nantlamatini, intla nantlasaloskeh kaxtilantlahtoli, nanyaskeh tlamatini keme nin tehwan, tehwan titlamatini, namehwan amo nantlamatini. Wan nochantlakawan keme notahtsin amo okineltokak non tlamachilis, notahtsin okihto: Nehwatl okachi, nehwa nitekiti, nikmati nitekitis, yehwan tlatsihkeh wan papaltin. Miak tlakameh, non tlakameh amo okineltokakeh, omikkeh, omikkeh, opolihkeh, wan yehwan tlatokayotl wan tiopixkeh senka techiliaya, momostla otechiliaya, wan opehkeh temachtianimeh, opehkeh temachtianimeh, owihki amo otechkawaya titlahtoskeh náhuatl. Tehwan, ihkuak onikatka, ihkuak onikalak ipan tlamachtilkali, ipan 15, ipan tlahko tonali, ihkuak tikisa timawiltitiweh, nochtin tipiltin, nochtin momachtianimeh, pipiltin, tipiltin, otimololowaya. Wan se tonali otimololohkeh keme makuili o chikuase pilmeh, otimononotsaya ika tlahtoli náhuatl, tiwetskaya, wan amo mati tlen otikihtaya, pero nochtin tikihtaya itla tlamantli, tlen amo otikitakeh temachtiani okatka tonawak, tokuitlapan. Wan otechili, tlen otechili: In tlamo nankikawa nantlahtoskeh namotlahtol náhuatl, ayik nanpanoskeh keme siki yolkameh. Wan ika non nehwatl oniweyak ika non tlamachilistli. Amo nitlamatini. Pero kox yehwatl tlahtowaya masewaltlahtol? Amo, amo kimatia. Pero nehwatl amo nikahsikamatia. Yehwa keme temachtiani, onikneltokaya. Tetlaokolti. Tetlaokolti. Temachtiani. Inon papalotl, ika non miak, ika non opoli, ipampa temachtianimeh, ipampa tlatokayotl wan... Wan tiopixkeh, ¿no? Tiopixkeh, tiopixkeh, ajá. Ipampa inon amo kuali tlakameh, temachtiani. Amo kuali tlakameh. Tlen pano axkan, temachtiani? Tlen miak tlakameh amo neltokan, este, catolicismo, ya no, ya no. Tlen pano axkan, temachtiani, ipan moaltepe? Tehwan tikneki in catolicismo ipampa totlakawapawalis, ipampa toteteomeh. Kema. Wan itech tlahtoli, kox ok tlahtowan masewaltlahtoli, temachtiani? Wewehka, wewehka. Kema tlahtowa, axkan nikita pewa in tahtsitsin kinmachtia náhuatl in pilmeh, tleka axkan kiahsikamati miak ipati totlahtol náhuatl. Temachtiani. Temachtiani, ihkon itahtsin oya miak tlamatini, no? Notahtsin. Motahtsin, kema. Kema. Tleka yehwatl okualtiya kitas tlen ixteke ipan, ihtik kaxtilan? Yehwa amo okineltokaya kalpaneka. Amo. Tlen okitak, temachtiani? Okitak, okinmitak tlatsihke. Yehwa okahsikamatia, yehwa como oya ipan atlachinoli. Notahtsin oya ipan atlachinoli, okahsikamat miak tlamantli. Yehwa okahsikamat, okihtowaya, nochi non tlaltin tlen kipiah kalpaneka otechkuilihke. Nos quitaron, techkuilihke. Kema, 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 kema. Wan tehwan, yehwan okinmakahke miak tlali, wan tehwan otechmakahke tlali Chichocoto. Chichocoto wan Patillo, y claro. Kema, kema. Yehwan okintlakualihke. Yehwan okachi, yehwan kinpalewia tlatokayotl. Tehwan amo techpalewia. Kuali, temachtiani. Yehwa okahsikamat non tlamantli. Keman omik motahtsin? Notahtsin omik ihkuak okipiaya 97 xiwitl. No, wan keski xiwitl otikpiaya ihkuak yehwatl omik? Omik. Onikpiaya koch maikni. Keme keski xiwitl otikpiaya, temachtiani, keme 50? No, onikpiaya, cuando omik notahtsin, nehwatl onikpiaya keme 60 xiwitl. 60. Yei. Omik notahtsin kipia keme 20 xiwitl. 20 xiwitl. Kanin ochantiya yehwatl? Kampa nichanti. Ompa. Ajá, ikal. Ikal. Tleka omik, temachtiani? Miak xiwitl. Keski xiwitl okipiaya? 97 xiwitl. 97. 97, 17, kema. Okipiaya okachi miak, man ximochikawa, temachtiani. Kema. Techpolowa okachi miak xiwitl, temachtiani. Kema, kema. Nonantsin omik ipan 100 xiwitl. Ah, okachi miak. Kema, temachtiani. Kema. Tlen otikilnamiki itech motahtsin ihkuak yehwatl omik? Amo, amo nechtlakualti. Kox otikatka ompa, temachtiani, ihkuak yehwatl omik? Kema, pues, omik. Akin okatka imonawak? Nehwa, omik ika tehwan otikmokuitlawiayah, nochten, nochten otimopatlayah iknimeh. Ajá. Nehwa, omik se tonali, amo nikilnamiki tlen tonali. Ajá. Omik ipan 7 kawitl. 7 kawitl. Ajá. Ipan kualkantli. Kualkantli. Okimokuitlawiaya se tlamatlanki, lo cuidaba, nehwa ontlaxtlawiaya non tlamatlanki, wan onechili, oniktlahtlani keni onikitak omik. Motahtsin onikitak ipan kualkantli, ako onechnonots miak. Wan niktlahtlania xamo akin okitemo ihkuak omik, akin okitsahtsili, amakin. Amakin okitsahtsili, amakin okitemo. Amakin okitene. Nadie mencionó. Ajá. Amakin okitene. Nadie mencionó. Kuali ka, kuali ka. Kanin omotokak, kanin omotokak itahtsin? Ompa ipan Mixcalco. Mixcalco. San Lucas. Panteón. Panteón. Kema. Ompa. Más que tlapalan. Tlapalan, tlapalan. Tlapalan viene de palani, donde se pudre el cuerpo. Ah, claro. Tum tlapalan. Temachtiani, miak tlasohkamati. Kema.